Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà. Màko 16 tut taq, wepèí angmaq svng mèdè dáshìnøngni, namaqí nø wurgáng taq vtaqaqmà we Nazaret pè Yesu svng èlánøng we shá ngòe. Ang nø zuná mì yayv́ng màvl, ang svng vyà laq màyv́ng gø èyv̀ngnøng lè. Namaqí èdìv́mnøng nø, ang nø namaq vzv̀ngzv̀ng Galili gùrwang svng di dae wa nø, ang coqcv́nrì svng gø Biter svng gø dètánøng, angí namaq svng èv̄llvpshà dø, namaqí ang svng weyv́ngø mv̀ng èyv̀ng bǿnønge, èv̄l bǿnøng a lòe. Vnvm vchvng rìé, Yesu zuná mì we tvrà svng nv̀mlat taq svmaré rìí shá lún yà ngà. Shaqcv̀m we svmaré rìí dvtáò kvt wa dvzv́r pèla nø lúngdùng dvgv̀m kaq kvlv̀ng nø dvgv̀m vhúng í we yv́ng lún yà ngà. Vnvm vchvng rìé, zun bóy, Krismat bóy, oqà wá bóy, ya vshø̀m bóy taq zun bóy nø Yesu Kristu lvpat taq digri vháng vtv̄ng íe. Mìjínà bvdó lúngmùng kònglàng pǿ rvgaq mø̀í dø dvgá rvgaq Kristu shvngø̀mré vdòng Krismat bóy, oqà wá bóy, yadv́ngte nø gvzà ring dø, gvzà vháng dø, wàò dø yv́ngshìe. Zun bóy svng nø Easter Sunday wa we noqngø̀m rvtø̀ lvmàng tiq lòng dv́ngte wa dvduq nòe. Mvdø̀ng mvdaq shvring vdu we nø Yesu zun bóy yalòng mv̀ng íe. 1 Korintu 15 tut, 55 ciq, 56 ciq taq vl dø Yesuò vháng vtv̄ng í we jòr we digri tiq lòng íe. Shìdù pè Satan kaq jòr we mvshv́l pvrá íe. Gvzà ringe. Zun lòng nø Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà ang nvrø̀m lòng íe. Mòngkàn taq Yesu dø shì lòng svng jòr we gvray nø dvgá gvray màvl. Yesu tiq pè wa íe. Wervt vnvm vchvng rìé, Yesu zun lòng taq nøngmaq vlǿmrà, nøngmaq nøttøp wárà íe. Yesu zun lòng taq nøngmaq kv́mnøt télv́m v̄le. Yesu zun lòng rvt muqlàng móng gònglv́m tvlú íshàe. Yesu zun lòng rvt lvpat shv́r taq dècún bǿshà. Yesu vdòng nøttøp wá dèzá rì we nø Yesu zuná mì rvt íe. Shànshér kàru taq vl dø Yesu nø ang jǿng zuná mì. Yesu zun lòng taq nøngmaqò pvlàcè lvpat vrv̄ngshìlv́m wàí shvngbe svng pà mvrà.